Babskŏ kuracyjŏ. A mie sie sam terŏzki spōmniała pierōnym starŏ gyszichta, kerŏ ôsprawioł za blank starego piyrwyj na Szori Ślōnzok Karlik z Kocyndra. I byda jōm sam rzōndziōł deczko po mojimu, tak jak ich jōm spamiyntoł. Wiycie, ze mojim kamratym Jōzlym, ftorego mianowali sam u mie na Pniokach Judu Klein, było ci kejsik corŏzki gorzij i pierōn wie, eźli by ci niy było jeszcze gorzij. Już bez dwa tyźnie leżoł borok, mamroł i festelnie karwiynczoł, a umrzić za dioska niy poradzioł. A żol, bo keby sie mioł jeszcze jedyn tydziyń mordować, to przeca lepszy by zrobiōł, keby z pōnktu ôdwalu poszoł do lale. No toż poszoł ech po dochtora, ftory przikwanskoł sie, wymacoł we mojim kamracie ôchropiczno niymoc, kerŏ sie po łacinie gripa mianuje. Jōzelkymu już dochtor Elke pedzioł, ani sie niy skrziwiył, ino ôbyrtoł sie życiōm do nos, smoloł na wszysko. Tuż ci mu padōm po dobroci: A cōż ty, mazochu diosecki, se myślisz? Uwalołeś sie do prykola, kŏżesz sie flygować, chobyś bōł jakimś werkdyrechtorym, abo niy przimierzajōnc posłym, abo synatorym. Tak przeca dalszyj być niy może, niy za tak, abo, chopie, yndlich świtniesz we kalyndŏrz, abo wstŏwej ze tego prykola, ze tych hadrōw i bier sie do czego porzōndnego. Nic mi na to borajstwo niy ôdpedzioł, ale wymiarkowoł ech po fresie, co by mi tak nojlepszyj nacharkoł do ôcz, kejby poradzioł ino sztreknōńć sie ze zegōwka. Ale kech tak jakoś kole tych zimnych zegrodnikōw, ôszkliwszych niźli latoś byli, podziwoł na kamrata, to ażech sie festelnie zlynknōł. Leżoł ci tyn szlapszwanc żōłty jak trikotowŏ hymda abo niywyszpluchtane batki, kichol mu sie zrobiōł szpicaty jak u tego Pinokia. Dakle a lica zbieleli i razinku tyż przipōmnioł gryfniste zezwłoki, kere już bez rok leżōm we zimnyj dziurze. Padōm se tak do sia: Mōj ty Bożycku, niy mōm na świecie już ani ôjca, ani mamulki, co ô babie, świekrze sam niy spōmna, ani żodnyj zabranyj pijyńżnyj tanty, ino mōm tego jedynego przociela, a tyn jeszcze tyż mie musi ôdyńć. Niy, niy, tak przeca niy może być. Ôn musi żyć, choby niy wiym co, choby ino dlŏ mie samego. Tak toż ech tyż przimyknōł ku niymu, pohajoł go po gymbie i rzykōm: Judu, ty ślimoku diosecki, niy być przeca świniorzym, niy rōb sie biksōm z kleja i niy śmiatej ôdy mie. Uśmiechnij sie przeca, zdechloku, czamu nic niy godosz? Gorszysz sie na nos wszyskich? Morzi cie abo głōd, weczkołbyś to, możno spuściłbyś harynka, no, takigo fajnistego, masnego, zaprawiōnego, co? A możno kync wusztu ze mosztrichym, a gorzołecki szlukniesz, co? No cōż, cōż, jakoż by niy. Judu Klein ino gowōm pokiwoł i że niy, ani słōwkym sie niy ôzwoł do mie. Ô, pierōna, pedzioł ech se, jak ty, kamracie, już i gorzołecki niy chcesz, to ze tobōm je na isto forbaj. Napocznōł ech tyrać po izbie choby gupi, targać ze palicy szkuciny, ale mie w tym zeszterowoł dochtor, ftory bōł wloz rań, ôbchlupoł niymocnego jeszcze rŏz, podziwoł sie na niego jakosik szpasownie, a mie już zaś pedzioł moc jankornie: Źle. Usmolōnie z tym waszym przocielym. Festelnie usmolōnie z nim. Inŏ jakisik cud może go retnōńć ôd śmiertki. Niyskorzij przepisoł jakeś papry i poszoł, a we mie jakisik jankor i żol napocznōł sie bańtować. Co sam terŏzki robić? Kaj sznupać za retōngiem? Chyciōł recept, zawarł dźwiyrze, wartko pogrzoł ich do aptyki po ta przepisanŏ medycyna. Drōgōm trefiōł ich starŏ Majzlino, nasza sōmsiadka, ftorŏ miyszkŏ we naszyj siyni. No jakoż tam, panie Ojgyn, co tam słychować ze tym waszym przocielym Jōzlym? Ô, usmolōnie, pierōnym usmolōnie, Majzlino, padōm. Dochtor pedzioł, co ino jakiś cud go może retnōńć. E, tam zaś jakeś pierdoły. Co ci tam miarkujōm te nasze niydobildowane dochtory ôd siedmiu boleści, psińco i tela. Mōj stary kejsik ledwa ci zipoł i taki bōł niymocny, a jak ech sie za niego wziyna, zarozki wnet we ôkamrzyku wydobrzoł i przyszoł do sia. Jŏ sie rŏz dwa uwina, zarozki do wŏs przijda, ôbŏcza, co tam tyż jeszcze do sie dlŏ niego zrobić. No i prziszła wartko, mōj ty Bożycku, ale niy blank samo. Przykwanskało ci sie śniōm cołke babske kōnzylium, starŏ Jōnzercyno, guminiorka, ku tymu starŏ Piōntkowo. Wszyjske te baby podziwali sie na Jōzla, zatym zicli sie we winglu izby, a ino starŏ Majzlino siednyła przi Jōzlu na jego prykolu i napoczła go ôpytować. Gowa wŏs boli, ja? Boli, ôdpedzioł Jōzef. A we gordzielu ich dropie, a niy dej Pōnbōczku targo? Boli i dropie. A pod łopatkōm żgo ich? Żgo. A jeść to mogōm ôni? Niy. A godać poradzōm ôni? Niy. No tōż wyplyniōm ôni jynzyk. Judo Klein pokozoł swōj jynzyk, kery bōł ci blank bioły. To naisto je influencyjo, ôdrzykła Majzlino, a niy żodno tam uspolōno gripa. Muszōm sie ôni, panoczku, festelnie wyparzić, a zarozicki wszystko bydzie do porzōndku. Ôna sie szibła, a na jej plac zicła staro Jundercyno i rzōndzi: Ci gowa ich boli? Boli. A gordziel jak tam? Boli i dropie. A popod łopatkōma żgo wos? Żgo. Jeść tyż niy mogōm, co? Niy. A na wielki dwōr mogōm ôni? Niy, blank niy. Ja, ja, to je richtig influencyjo, rzekła Jundercyno, szibła sie nazod do eki i zrobiła plac Elzi guminiorce. Kej ino ôna sie siadła przi Jōzlu, napoczyno: Żgo wos, Jōzelku? Żgo. A gowa ônych boli? Boli. A we gordzielu dropie i targo? Dropie i targo. A morzysko niy majōm ôni? Niy. A ćkać jodło poradzōm? Niy. Ja, ja, sprawiedliwie, to naisto je influencyjo, niy ma co za tela godać, ino trza fest dać na poty i fertik. Poszmyrali coś i miyndzy sobōm, zadziergnyli rynkowy i już bierōm sie do roboty. Majzlino zatopiyła we kanōniku, Jundercyno prziniosła blank nowo dachōwka, a guminiorka bez tyn czas ôglōndała genau Jōzlowe szczewiki, wtore stoli kole jeji prykola. I co, Majzlino, ôni medykujōm? Bydzie co ze tego naszego Jōzla? A to ci niy bydzie, jak my we sztyrza sie do niego zabierymy, to mu kipnōńć niy dōmy, a że niy dōmy. Oj, paniczko Majzlino, niychże wōm Pōnbōczek wynadgrodzi, tak mi jes teroski, choby mi fto zdjōn kamiyń ze serca. Niy wiym doprawdy, jak jŏ mōm wōm dziynkŏwać. Dobra, dobra, no, niy ma co teroski dziynkŏwać, rzekła mi guminiorka do ucha, a tak kejby, niy dej Pōnbōczku, jejich przŏciel umar, to niych ôni niy przepōmnōm, a dajōm mi jego szczewiki. Wziyna bych sie do mojigo starego, bo ôn borajstwo już blank bez zolu łazi. Kej mi ta ôszkliwo baba to pedziała, to chcioł jōm ślepiōma przebodnōńć, a ôna już sie tego niy uzdrzała, bo ôglōndała Jōzlowe galoty, wtore wisieli na biglu przi szranku. Teroski ci dopiyro przikotasiyła sie sztworto baba, piōntkowo. Przilazła ku tymu niymocnymu, kukła ci tak na niego, przifilowała i wrŏz załōmała ryncyska. Przenojświyntszŏ Paniynko, co tyż ci mogło bez te dwa tydnie ze cowieka zrobić? Dopiyro na Wielkanoc bōł taki szpasowny i wizgerny, a teroski leży choby na balaskach. Ô ty boroku, niy bydzie ze cia nic, a że niy bydzie. Widzicie, Orgola i Gondeloka, rzekła Majzlino, ôle mu sie ścigŏ ta szlōndra, mamzela, godŏ sam ô takich rzeczach, a dyć by ci pychol spuch ôd dakla do dakla, lampucero jedna. Chcioł ci mie se tyż ôdsztuchnōńć ôd klapy, na kerej leżoł Jōzef, ale ta ani sie niy dyrgła, zgibła sie nad tym niymocnym borokiym i pytŏ ci sie go: Czy boli ich gowa? Jōzef wyblyszczōł ślepia i wrzesknōł na cołki karabyn: Łeb mie boli, gordziel mie boli, żgo mie w blacie, ćkać niy poradza, morzysko ani laksery niy mōm i niy pytej sie mie, diosecko mamzelo, hekso, ô nic, bo jak cie prasknã bez kij, to ci szpik wyskocy i cie wszyscy dziobli weznōm. Stynknōł, ôbyrtnōł sie frasōm do ściany, a piōntkowŏ, ôzgrzukano, chlistła bez zymbole, harkła na ziymiã. A dyć, giździe zapierōnowany, umiyrej sie sōm. To cowiek sie lituje nad tym ślimokym, chce mu hilfnōńć, a taki podciep przezywŏ i wyciepuje ci mie do wszyjskich dziobłōw. Praskła dwiyrzami i tela my jōm widzieli. Po ôdyńściu piōntkowy napoczła sie na zicher ta cołko babsko kuracyjŏ. Nojprzōd Majzlino do kupy ze Jundercynōm ôbindowali Jōzlowi basisko zimnym ômszlagym, a i gowa ôwinyli mokrōm hadrōm, a dopiyro ci za tym wraziła mu guminiorka gorko dachōwka, tyż ôwiniynto mokrōm lapōm, pod nogi. Nasz niymocny wrzesknōł, choby go ze skōry ôbdzierali, chcioł ci sie wyplańtać ze ryncyskōw tych trzech bob, tela co już blank mu siły niy stykło. Parzi ich? Pytŏ sie Majzlino. Ôj, parzi, a że parzi, kwincoł niymocny, a dyć zabierzcie ta dachōwka, bo sam zarozki kipnã. Jojczoł tak jankornie, że i mie sie coś zrobiło. Doskoknōłech do jego prykola, chciołech naisto wytrzaść ta dachōwka, ale ci mi babska na mie ôzdarli piyrle. A cisnōm, że żłōnie, mamlazie diosecki, bo mogōm łapōm, lapōm po pysku nachytać. Dysz gorajca zapierōnowany trzimŏ boroka niymocnego przez cołke dwa tydnie i dowŏ mu sie myncyć. My tak już miarkujymy, co mōmy robić. Cofcie sie, bo mogecie sam jeszcze cosik nachytać. Cożech mioł zrobić? Szibnōł żech sie, bo żech tak w duchu padoł, a możno isto cosik mu te babska pōmogōm. Za jakŏsik chwilka kuknōł na tego mojigo niymocnego kamrata i uzdrzŏłech, co ta jego blajchowo skōra robi sie szarłatniŏ, a na sztirn wylazujōm mu srogie krapki potu. „Zarŏzki mu bydzie lepszy!” powiedziała Majzlino. „Ô, dziwejcie sie, jak tyn borocek już fajniście sie spociōł”, dociepła na to guminiorka. „Jeszcze tak ze ćwierć godziny musi strzimać”, rzekła na to Majzlino. „I za tym dopiyro ôboczymy, co bydzie dalszy”. Nale tyj ćwierci godziny borok Józel już niy strzimōł. Zblŏd juzaś, a gowa zwiysiła mu sie bez czuciŏ ku ziymi. „Zymglōł, zymglōł!” rzekła Majzlino. „Ja, prowdōm wybōlōł”, potwierdziła guminiorka. „Jundercyno, a dyć drapszy smyćcie ino sam tyn wasz srogi grotek na pranie”. Poleciała wartko Jundercyno, przismyciła srogie koryto i doczkała, co tyż i dalij ôskorzōm. Niymocny Józel leżoł wybōlōny i chociŏż ci go te babska targali, szkubali tam a nazŏd i roztōmajcie z nim wyrobiali, niy poradziōł ci ôn prziś do sia. Na ôstatku gichnyli sie na niego cołki kibel wody, ale tak by tak niy poradziōł sie Józel spamiyntać. Majzlino ale miała gowa na karku, to tyż wartko ôspostarła na dylinach deka i do kupy ze Jundercynōm uwalili tego zymglōnego na niã. Za tym ôbalili na niego tyn srogi grotek, a zasik gibko ci guminiorka prziniesła jakisik srogachny tucek, kerym sie tuce do kōrmikōw kartofle, i nuże tym tuckym prać we te koryto. Zdowało sie, co ftosik ze srogij kanōny strzylŏ. Tak ci te wszyjske baby zrobiyli larmo i butel. Ale pōmogło, bo ôroz szło usłyszeć podle grotka jowiejczynie. W tyn czas wōm ci te babska wyciōngli niymocnego Józla spodle koryta, pokładli ci go juzaś na prikolu, dekli go wszyskim, co ino we Józlowyj izbie było. „Bydzie żōł!” zawrzeskła Majzlino. „Terŏzki ino sie, kej se ino roz festnie sparzi, to tyż ci go zarōzko chorōbsko popuści”. Posiodali te stopierōńskie dochtōrki ôd siedmiōch boleści na prikolu wele Józla, a jŏch styrcoł bezprymny i niy poradziłech sie doczkać, kej bydzie fajrant tyj usmolōnyj babskij kuracyji. „Ojgyn!” zawołoł ôroz Józel. „Dej mi sam ino, a wartko, szluknōńć ździebko wody”. „Razym, Józel, na ciepło!” Nimech ale polecioł ze gorczkym pod kokotek nalŏć wody, a sam już Majzlino przitykła niymocnymu do gymby szolka z wodōm, kerõ Józel pragliwie wysłepŏł. Kej już wyduldoł wszysko do dna i sie mało pokrzypioł, ôroz Majzlino jak niy wrzaśnie ôkropicznie. „Paniynko Przenŏświynczŏ!” „Co je los?” spytōm sie przelōmnie. „A to ci berdyjo”, zawrzeskła jeszcze roz Majzlino, „tyn jancykryst diosecki, a coby cie, ty giździe, diosi poza, a dyć ci mie użar we palcysko. Niych sie ta sakramenckŏ bezkurcyjŏ samo liczy, kej je taki fałyszny”. Chyciła swoja szolinka i ino roz praskła dźwiyrzami. Guminiorka i Jundercyno ôstali rani, zdowało sie, że sōm rady, kej sie Majzlino straciła. Ale uciechy niy było dugo, bo kej Jundercyno chciała pōmacać niymocnego Józla po piyntach, tyn ci sztreknōł ôbie grace i świtnōł ta dochtōrka w rzyć, aże ôdfurgła pod ôkno. „Ażby cie, stopieruński ôchyntolu, poskryncało!” wrzeskła jak ôparzōnŏ i tyż wypolōła ze pōmiyszkaniŏ. Ôstała ino guminiorka, ftorŏ widać musiała mieć snożne sumiynie, bo niy śmiytła jak te piyrwsze dwie, ino sztyjc zazirała na te Józkowe szczewiki. Pierōnym jij było Józla, ale jeszcze barzij żŏl jij było tych jego szczewikōw. Doczkała tak możno ze dwie godziny, ale kej spokopiła, co Józel niy umiyrŏ, pożegnała sie z nim ciepluśko. „No to z Pōnbōczkym, Józicku”, padŏ. „A chowiyōm ôni sie dobrze”. Za tym ôbrocyła sie ku mie i powiedziała: „Suchajōm ino, pōnie Ojgyn, kejby sie tak Józlowi cosik ôdmiyniło, kejby sie ôpowożōł i umar, to ôstawiōm mi te jego szczewiki dlŏ mojigo starego, ja?” No ale Józel po takij farōńskij babskij kuracyji ani myśloł umiyrać, namyśloł sie inakszyj i ôzdrowioł, z czego i jŏ, a miarkujã, co i wy, moje roztōmiyłe, miłe suchocze, festelnie sie radujymy. Ojgyn z Pniokōw.